Sidroe lakoe na peurumoh. Watèe geukheun lakoe teuntèe na peurunoe peurumoh. Peurunoe peurumoh nyan wajéb bak teungku, peue wajéb bak lakoe? Bak lakoe. Ho lakoe, peurunoe peurumoh. Peue tapeurunoe? Nyang peurtama, tapi nyang phôn-phôn that tapeurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain, teungku? Peurunoe meusuci. Cara meusuci peurunoe bak peurumoh. Na deungö? Bak lakoe tugaih, tugaih bak teungku. Watèe ka na lakoe tugaih, lakoe tugaih droeneuh peurunoe lôn meusuci. Ngat neutu'oh cara meusuci, kiban cara tueng ie seumayang. Beubeutôi cara tueng ie seumayang. Na ureueng meunoe cara tueng ie seumayang, sini kalon, siap karena geupakai jilbab, keunoe trôk bak bulèe keunèng, keunoe jilbab, siap ubeut hai keunoe. Watèe geurah muka tueng ie seumayang, tinoe bak mata nyoe dipèk-dipèk. Padahai nyoe ho batah muka, sini kalon keunoe, batah muka meunyoe kamoe agam, siap dan meusilak rupi meunoe, ubak jimoh ôk. Nyoe batah, eh jimoh ôk, oh noe batah muka. Keusoe lé ureueng gampông nyoe, na ureueng gampông nyoe teupeu ôk rak likôt, jimoh maya tuh lé muka jih kon. Bak ureueng nyang biasa, bak ureueng nyang ka makruf. Meunyoe meunan, eh noe batah muka, cok ie noe peuduek lé, nyang beukeunong bak ôk nyoe, siap, nyoe bak jimoh nyoe ôk nyoe, oh noe batah muka. Siap, teuneurah, keunoe trôk bak mata, diculok jaroe, biôk dan aneuk mata, ngon ilu pie bak sagoe mata beukeunong. Teuneuputa keunoe sampéng nyoe bak binéh punyueng nyoe bôh meuteumong. Hari nyan dimiyueb punyueng nyoe sinumat keuh sinumat bak muka droe maséng-maséng, bèk mat bak muka gob pasti. Dimiyueb punyueng na tuleueng nyoe, nyoe eh noe batah muka. Siap nyoe keunoe junuba nyoe, siap banuba keunoe nyoe meunyoe bak kamoe bak jimoh janggôt nyoe tuleueng nyoe. Nyoe keunoe meusambông tuleueng nyoe keunoe bak binéh punyueng blah rawi. Nyoe eh noe batah muka. Tapi watèe tarah muka keunoe miyueb, nyoe miyueb tuleueng nyoe tatakot na nyang hana keunong bacut teuk ka habéh keunong. Siap sitarah keunoe yub. Tapi muka nyoe, nyoe oh tuleueng nyoe. Maka eh noe muka. Dimiyueb tuleueng nyoe kon muka. Nyang uyueb nyoe keueng. Imiyueb keueng nyoe nyan tubôh nyoe. Meunyoe deuh nyoe aurat. Nyang keujeuet na ureueng watèe geutôb beutôi bak geutôi seumayang, bak geutôb aurat ka salah. Watèe geusôk ija teuleukôm, iyueb bak takue geuikat. Inoe nyoe imiyueb keueng nyang lagèe sôk jilbab nyan. Imiyueb keueng nyoe deuh nyoe, nyan deuh badan, deuh kon muka, muka oh noe batah. Nyang keujeuet tanyoe ureueng-ureueng beuet, watèe troh teuh taneuk seumayang jameun. Nyan, kamoe di dayah jameun geupeurunoe lé Abu Syab, teuh ureueng inong geuneuk sôk teuleukôm, pakèk ija andôk keudéh. Geusôk ija andôk ubeut keunoe, dok keunoe, barô cok teuleukôm khap hom keunoe. Nyoe babah sagai di, babah di. Nyoe eh babah geutakot meutarék-tarék keunoe deuh yub keueng. Tapi uroe nyoe lôn na ureueng inong geusôk teuleukôm nyoe bak takue geuh ka. Tatanyong keupeue lagèe nyan? Bukan bak umi, umi teuh, Umi Pipi. Umi Pipi jangan tampak umi droe teuh kau deungoe bah. Nyan bèk neudong bak mazhab gob, geutanyoe na mazhab droe teuh. Maka le peurunoe bak lakoe, nyoe keuh tugaih lakoe. Maka lakoe-lakoe nyang naik leumé nyan mantong. Di lakoe naik leumé nyoe buet ibang mugreb keu beulasah di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Tapi lakoe nyoe nyang saleh i rumoh ka siap. Keuneuk ija krông tulok beulanga. Bajèe tulok beulanga, ija krông tulok panon. Pakeuneuk tupi. Di geusôk tupi ka hana ija rida. Cok ija andôk nyang gleh bacut, lhah tapong. Rumoh gob na ambal, yum ambal 2 juta siteungoh. Geutanyoe rumoh bantuan neupeu peugeupeu ambal, tabloe plastik itam, wareubai teungoh simeter. Laleueng plastik. Di gob na ipeuduek musala lagèe nyoe, geutanyoe hana musala, tapi ija baték peurumoh nyang tuha nyang gleh. Kaleueng rupanya. Aneuk miet mandum ka peunoh, ka siap, idang mandum, gula rumoh, nyan mantap. Aneuk miet mubore keudéh, sebab nyoe gasien aneuk miet ramé tu. Beda ngon ureueng kaya, ureueng kaya-kaya hana le aneuk miet. Nyang kaya ni geubri aneuk Tuhan. Raffi Ahmad cukup kaya, aneuk miet saboh. Ayu Ting Ting kaya, saboh aneuk miet. Tanyoe di Ulim nyang gasien, saboh, saboh Chevrolet. Idang aneuk miet na rumoh ukuran dalam rupiah, blah dam hana pat dah. Rumoh ubeut. Oke, lakoe-lakoe ka siap peudang, kita nyang bak peurumoh hai ho tu. Peurumoh, empat, empat man. Putak peugah. Tengok kutung itu maya. Bagah-bagah ke jamaah. Nggak neuprèh ku. Rupanya peurumoh ka siap. Teungoh geusôk jak di likôt, ka bereh idang di likôt, keu sampéng peureulako. Seorang suami yang saleh, nyang keuneuk dong imeum geubalék keu likôt, siap geubalék keu likôt. Keupeue geubalék keu likôt, geugeue di muka peurumoh. Na peurumoh nyang watèe geuilako, geuteup muka-muka, "Nyan peue geuh keunoe meulai, Bapak?" Keupeue geugeue di muka peurumoh? Kadang lagèe haba nyan, lheuh pakèk teuleukôm na ôk, hineuk itreun u yup. Hineuk deuh ôk, bateue seumayang. Ka meunan lakoe nyang saleh geupeugah, "Ha, hai, ôk ka jeuet hineuk, pulôk dalam, ka." Ban bisoe ija teuleukôm meugah manyang geuikat bak takue, nyan bèk bak takue ikat, beuék beututôp keueng bacut, siap tutôp keueng. Hai, nyan keuh maka seorang, Anda dengar, ya? Seorang suami yang saleh bisa menjadi cermin buat istrinya. Seorang istri yang salihah juga menjadi cermin buat suami. Bagi lakoe kapah mandum ka baru tu. Allahu Akbar. Peurumoh di sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet likôt, aku macam udah, "Allahu Akbar." Kata, "Allahu Akbar." Tidak, tidak, tak trép memang ni. Allah, Allah. Lagi awak pun peplak. Nyang ubeut, nyang ubeut, nyang ubeut. Allahu Akbar. Kau pecah terus. Kak, nang kau ni. Aku tak payah dia kena dituju ureueng tuha, ureueng kampung, awak dia, siapa dulu? Awak dia, siapa dia? Yang tu betul-betul, awak dia tu. Ni tadi umat kau, empat orang betul-betul. Oh, ya.